Kaypimi ña chayamupanchik, kankunata ña kumpashpa katinkapak, kay ñukanchik yurakunata, ñukanchik hatun taytakunapak, hatun mamakunapak, y paykunapak imashna ñukanchik upiachina, nachu, ima nanaykunata charikpipash, ñukanchikka kay ñukanchik hampi yurakunata paykunaman karanata parlakrinchik kunan chishipika, mashi Carmelita. Sumakpacha, sumakpacha, mashikukuna, ari shinami ña uyashpa kakrinchik, nachu, ashtawankarin imashinata riksina, rikuna, yachana paykukunata ña charinkapaka, nachu. Shinaka allimi kanka riksichishpa imashinata kay fitoterapia nishka hawapika rikuyta ushanchik. Ñukanchik ña tercera edad ninchik, ñukanchik taytakuna, hatun taytakuna, hatun mamakunaka, kay energéticamente ninchik, nachu, ñukanchik kunukmari ña bajarishpa rin, nachu, ñukanchik ña energía bajarishpa rin. Chaymi ñukanchikka ña rikukrinchik, y unkuykunapash ña kutin ña watakuna yallikpipash paykunapash ña kumpan, nachu. Entonces chaymi ñukanchikka ña rimakrinchik kay hampikunamanta imapitak upiana kanchik, nachu, especialmente ña hatun taytakunapak, mamakunapak, nachu, tercera edad ninchik chaykunapak. Entonces kaypika ña rimakrinchikka ñukanchik ajomanta. Ajoka, nachu, ashka propiedad medicinalta charin, nachu. Ñukanchikka kaytaka karana kanchik ishkay kiruku o chusku kiruku, chayka representan 3 gramosku, nachu. Entonces kayka imata shinanka ñukanchik taytakunapika? Primeroka kay colesterol ninchik, nachu, yapa wira, nachu, kakpika, entonces kayka ña kutin ña yakuyachinka wirata y yakuyachinka ña kutin yawarta. Entonces kay circulación tiyachun, nachu, kay imata shinan kay, ninchik kay, ima ninchik, ajoka, ñukanchik ankukunapi, nachu, yapa grasa ninchik, nachu, wirakuna huntan. Entonces chaypika payka primeroka ankuta pichanka, segundoka ña kutin yawarta líquidota shinanka, entonces circulación tiyachun, nachu, chaypi. Entonces chaymantaka ña kutin payka ña kutin protectorpash kan. Protectorka nin, payka ña kuyta cuidan, nachu, ñukanchik ankukunata, ñukanchik corazontapash cuidan, nachu, ajoka. Chay protector. Chaymantaka ña kutin cardiocirculatorio ninchik, nachu, circulacionpa ña nikurkani, nachu. Entonces líquidota shinanka yawarta, nachu, purichun ankukunapi. Entonces rukuyakpika, nachu, ña ankukunapi ña yapata na alli mikushka kashpa, nachu, chaykunaka ña ankukunapi arteriosclerosis nishka unkuykunapash tiyan, entonces chayka acumulación de grasa nishkami kan ñukanchik arteriapi. Entonces chayka payka ña chayta shinan, nachu. Chaymantaka shuk propiedad medicinalka kanmi antioxidante nishka. Imata antioxidante? Kayka ña kutin kay radicales libres, nachu, mapakuna, nachu, celulakunapi tiyan, nachu, celulakunapash paykunapash necesidad fisiológica shinan, nachu, ñukanchik, nachu, ña ruranchik shinallata paykunapash shinan, nachu, chay mitocondria célula chawpipi tiyan. Entonces chayta ña kutin pichashpa rin kay ajoka, nachu. Entonces chaymanta ña kutin ña rukukunapi, nachu, hatun mamakunapika presionkunapash ña subirin. Imashpata subirin presionkunaka? Entonces ña wirakuna tiyakpi, ankukunapi tiyakpi, wakinpika ña kutin especialmente chaymanta, nachu, y wakinpika na yakuta upiakpi. Entonces presionka ña imata yuyanchik ñukanchikka, kay kunuk kan presionka. Entonces chaymi importantísimo kay ajoka presión arterialta regulan. Nachu, presionkuna ashka subirishka kakpika ayudapashun, nachu, kay ajota karashpa. Na nikunichu kay antihipertensivokunata anchuchina, sino complementota churashun. Entonces si ña allillata katikpika ña kutin ña chay antihipertensivo ninchik chay cápsulakunatapash, pero médicomi chaytaka bajanka dosiskunata. Entonces kayka un apoyo ninchik kay ajoka. Chaymantaka ña kutin ñukanchik rukukunapi, nachu, yapa chiri, nachu, ña energía yin ninchik, chirilla, nachu, yapa vencin. Entonces chaypika ña kutin ña unkunchik, nachu, resfriota kun, gripekunawan kun, uhukuna kun. Entonces chaypi ña kutin kayka ajota upiana kanchik. Nachu? Importantísimo kay ajoka, resfrío comunpa. Chaymantaka ña kutin últimamente kay ajoka desintoxicacionta shinan. Ñukanchik tukuy ankukunata, corazonkunata, hígadokunata, ñukanchik sistema digestivokunata desintoxican, mapakunata llukchinmi. Entonces chaytami rikushkanchik, nachu. Entonces sarun pachakunapi ñukanchik parlanakurkanchik, kay ajoka ñukanchik taytakuna upiashpa katishka, nachu, paykunaka yuyashpa, kay malas energíaskunata llukchin nishpa, pero kaymi propiedad medicinalkunata charin. Sumakpacha, mashikukuna, kunan kay imashina nipanchik, ajota ishkay kiruta, chusku kirukamanpash upianalla nipanchik. Shuk kutin yankata chayta upianalla, o punllapichu chaytaka upiana kan, mashna kutinpash upiakushpa, imashnata upiana kanchik chaytaka, ima kutashpa, akushpa, o mana kashpaka yanushpa, o imashinata chayta upiana kan? Ya. Ajotaka ñukanchikka, wakinkunaka yanushpa upian. Pero yapata wañukpika, nachu, yapata timpuchikpika kay principios activos ninchik, chayka wañun. Entonces na importan, na recomendanichu ajotaka, ima ninchik, yanunaka. Entonces yapata yanukpika ña kutin chayka ña vaporizacionpi rin, nachu. Entonces ña rin espacioman, nachu. Entonces chaypika ñukanchikka imashnata upiana kanchik? Kinsa ajotaka hapishun. Si rakulla kashpaka hapishun kinsa ajo a chusku ajo. Entonces chaytaka diario upiana kanchik. Pero si preventivo, nachu, kinsa. Pero si tratamiento kankapaka ña kutin hipertensión, presionkuna subirishka, colesterolkuna alto kakpika, ña kutin kinsa ajo tutamanta, kinsa chishipi upiana kanchik. Imashnata upiana kanchik? Fácilmente upiana kanchik, ñukanchikka cebollakutashna picashpa, yakuwan upiana. Porque si no, ñukanchik yanukpika fuertellami ajoka, nachu, ashnallata ñana tragayta ushanchik. Entonces, wakinkunakari lanzaytapash ushan, nachu, fuertemi kan ajoka. Entonces, importante, pikashpa, como pastillakutashna upiakpika, nima na sintirinchu, nachu? Entonces, pero solamente sintirin ña ukuman, ña ñukanchik aychapi kakpika ña sintirin su olor, nachu? Entonces, chaylla chay ajota upiakpi. Pero chay olorta llukchinkapaka ña kutin upiayta ushanchik manzanata. Entonces, manzana ña kutin ña chay olortaka ña kutin anchuchin. Ama ashnajunkapa, ajota upiashka, nachu, yapata ashnan nin, nachu? Entonces, chaytaka anchuchinkapaka manzanata mikushun. Chay manzanataka verdeta, pukata, mayjantata mikuna kan? Bueno, como kayka, nachu, solamente chay mal alientota, nachu, chay ashnajukta llukchinkapallaka, mayjan manzanata, pero recomendación manzana normalkuta tiyan. A veces, nachu, manzana verdeka na yapa tiyan. Entonces, importante kay manzana tiyakuta upiayta, mikuyta ushanchik. Allipacha, allipacha mashikukuna, ari shinami, nachu, ajosta ña lankashpa kashpaka, ashnajushami yashpa ña pinalla purijuna tukun, chayka ña samaypillata llukshishpa kan chaykunamanta. Allimi kan, kutin shinaka ña manzanawan ashakuta ña pishiyachina kashpaka chay ashnaykunataka. Ari, mashikukuna, shinaka ña kaykukunatapash riksishpa kanajunchik, imashinata ñukanchik yawarkunapi yawar sankuyashpa na purijuypi, ankukunapi asha jarkarishpa ima kajuykunapi kaykunataka, chaytaka maylla shunkupichu upiana kan, mikushka jipachu upiashpa, imashinata alli kan? Ñuka rikukpika tukuymi rikuna kanchik, nachu, pero preventivoka mikushka jipa. Entonces, wakinpika, nachu, charinchik energía, cada cuerpo ninchik, cada ñukanchik aychami diferente kan. Entonces, na igualchu kan. Por ejemplo, ñukapa aycha kanpa aychawan na igualchu kan. Entonces, energía, yuyaykuna, parte espiritual, tukuy diferencian. Entonces, chaypika ñukanchikka rikuna kanchik también tipos de energía. Entonces, wakinka kunukchu kan, wakinka chirichu kan. Entonces, chiri cuerpokuna tiyan, wakinkuna ña kutin kunuk cuerpokuna tiyan. Entonces, chayta rikuna. Pero chaymantaka na contraindicacionka tiyanchu yapaka. Entonces, más beneficios terapéuticos ninchik, ima ninchik, jarkarina unkuykunata tiyan. Ya. Sumakpacha, sumakpacha mashikukuna, ari shinami ña kaypika kay ajosta mikunami. Chaymanta kutin shuk mikunakunapika imatata ruray ushanchik jatun taytakunapa, jatun mamakunapaka? Chaymanta, nachu, na riksinchikchu yapata ñukanchik sésamo negro nishkataka. Shuk yurakumi kan. Ima shuti? Sésamo. Sésamo negro. Ari, ari, sésamo negro. Kuti shuk shuti nachu tiyanka? No sé, chay na, chay. Maypita kaykunaka tiyayta ushan? Chayka especialmente kay sésamo negroka tiyankami kay ñukanchik centro naturistakunapi, o si no herbolariokuna, nachu, maypi jardín botánicokunata charin, chaypi tiyan. Kayka dificilmi kan, nachu, ima ninchik, tarinkapak. Entonces, kay sésamoka 10 a 30 gramos al diami upiana kan. Entonces, imatak payka shinan? Ña kutin kayka yawarta tonifican, sinchiyachin yawarta, nachu? Chaymantaka, nachu, ñukanchik, nachu, ima ninchik, kay ñawi, nachu, ñawi borroso ña rikun, nachu, ñukanchik jatun taytakunaka. Entonces, chaypipash kay sésamo negroka ña kutin chay visión borrosota ña kutin aclarashpa, punchayachishpa rin chay sésamo negroka. Chaymantaka ña kutin calvez precoz ninchik, nachu, a veces ña calvez, nachu, aycha, ima ninchik, akchawan, nachu, ña pilarishpa rin, nachu, calvo sakirin. Entonces, chaypipash ña kutin kay sésamo negroka ña kutin allipacha, nachu? Imashnalla yurakuta kanka? Yuraguka más o menos hoja de violetata, no sé si riksinkichik. Difícil kan. Hoja de violetata riksinki? Mana. Na, entonces, más o menos uchillagullami. Ya. Ari, redondogu, más o menos como hojas de uvilla, shinagu rikurin. Ya. Ajá. Entonces, chayta ruran. Chaymantaka ña kutin kay sésamo negroka mareo ninchik nachu, vértigo ninchik nachu, uma muyun nachu, chaypipash ña kutin anchuchin kaytaka. Pero kaytaka rikuna kanchik maymantata kay umaka muyujun. Entonces, varios puntosmanta rikuna kanchik. Wakinpika ña kutin umaka muyun yawar illaymanta. Shukka kanmi ña kutin presión subirishkamanta. Ya. Entonces, chayta rikuna kanchik, imamantata causan nachu, imamantata muyujun nachu chay umaka. Chaymantaka ña kutin nachu, na yapata yakuta upiakpika nachu, chay ñukanchik heces ninchik, cacaguka ña kutin chakirin. Ñukanchik ña jatun taytakuna, jatun mamakunaka yakuta na upianata yachan. Entonces, importantísimo, kayka estreñimientota ña kutin jarkan, ama kuchun estreñimientota, kay sésamo negroka. Entonces, imashata upiana? 10 a 30 gramos. Imashata ñukanchik rikunchik kay 10 gramos o 30 gramos? Ñukanchikka picana kanchik cebollagutashna, chaymantaka kay ñukanchik cuchara de sopata japishun, chay yuraguta juntata japishun, juntaka 5 gramoska. Ña ishkay churakpika 10 gramos. Entonces, kaypika 10 gramosta churakpika ishkay cuchara. Entonces, kaytaka churana kanchik yakuta timpujukpi, timpuchishpa litro yakugupi churana y chayta upiana kan. Pankagullachu? Pankagullami kan. Internetpika muyukunata rikuchin. Muyuguwan, ajá. Muyuguwanpash tiyan. Sukulla muyuguta rikuchin. Ajá. Y yuraguka imapash chay shuk mochilagushnalla shina. Exacto. Tukushka. Ajá. Chay sésamo negro nishka. Ari, mashigukuna, shinaka kutin kaykunapi, pampakunapimanka shinaka na tiyankachu chayka, nachu? Na tiyanchu. No sé, maymantashi chay origen nishka, nachu rikurin? Origen, maypitak sésamo negro tiyan. Na rikunichu. Ashata kay platanillo purashnalla. Ajá. Shinata rikuchin. Pero kayta na platanillochu, nachu platanilloka. Na, na, sí. Ay, ay, ay. Entonces, kay, pero yapata, por ejemplo, si 40 o 30 gramos nachu, si 50 gramos nachu churakpika, ña kutin yapa diarreata kuyta ushan. Entonces, es importante solamente 10 o a 30 gramos diarios upiana kan. Como purgantepish shinaka kayta ushan. Ajá. Entonces, chaymi nijuni estreñimientopa nijurkani, nachu. Entonces, como purgante, pero yapata dosista kukpika, diarreata kushpaka ña kutin problema kan. Entonces, deshidratarishpaka ña kutin toca hidratar, suero oralkunata kuna. Entonces, por eso, chaymi ñukanchikka rikuna kanchik importantísimo gramospi. Plantakukunapash hampin, pero na alli rurashpaka ña kutin unkuychita ushanchikpash, nachu? Ari, mashikukuna. Shinami ña, shinaka kaykukunawanka imatata shinay ushan, nachu? Chakikukuna upayan, na puri ushan, ña ari calambrachin, na chakiku yapa kuyurin, allillaku suchushpalla ña puri kallarin. Chaykunapimi shina kayka allipacha kanka, nachu, mashi? Ari, chaypika ña ajota ña rimarkanchik, nachu? Ajoka importante circulacionpa. Ña chaymanta ña kutin rimashun, ña kutin ña chay ginseng, no sé si uyashkankichik raíz de ginseng. Na. Kayka ña kutin kay ginsengka Chinamanta shamun, ginsengka. Kay ginsengka shuk yurakumi kan, na kaypika na charinchikchu, chayta si na rikushkanichu tarpushkataka. Ginsengka shuk, ima ninchikka, shuk sapikumi kan. Ya. Sapikumi kan, entonces kayka, uy, yapa yapa allipachami kay ginsengka. Ñukami prescribishkani ashka ginsengta. Entonces, kay ginsengka China llaktapi, Asia llaktapimi ashka tiyan, nachu? Kay raíz de ginseng ninchik, nachu? Chayka ña, ima ninchik, ñukanchikka sapi ninchik, sapiku kan. Ya. Entonces, kay sapikuka shuk warmi y shuk kari tuparishkashna shinami payka ña chay sapikuka rikurin, chay ginseng sapikuka, nachu? Ya. Entonces, kayka imata shinan kay ginsengka? Chaytaka ñukanchikka hapina kanchik de 5 a 10 gramos, nachu, por día, o si no también 15 a 30 gramos por día. Entonces, imata payka shinan, nachu? Ña ñukanchik ña taytakuna, ruku taytakuna ña mawkayashpa ninchikka, payka ña kutin wakinpika ña vomitota kun, nachu? Na mikuñachin, vomitota kun. Entonces, chaypi karana kanchik kay ginsengtaka. Diarrea tiyakpipash karana kanchik kay yakukutaka. Chaymanta ña kutin, nachu, yapata, nachu, chirin nin, nachu, makikukunata, chakikukunata chirin, chaypipash kay ginsengtaka karayta ushanchik yapa chiri kakpi, nachu? Chaymantaka ña kutin y, nachu, na uyarin. Kayakta chaskipashun. Ari, chaskipashun. Ari, alli chishikuta charipay, mashiku. Aló. Mashiku, alli chishi. Mashiku, alli chishi. Buenas tardes, señorita. Por felicitarle, ya sabe, su fiel oyente de aquí del Salado. Solo por pedirle un favor, también dé un poquito de castellano. Ya. Porque está interesante eso. Ya le voy a pedir. Algo así. Gracias, más bien por dar esa sugerencia y estar pendiente de la programación. Pendiente estoy, digo, pero no sé, es medio, medio nomás, pero me gustaría, si no es. Así es, muchas gracias. Ya le vamos a traducir también, ¿no? Ya, muy amable. Gracias, señora. Hasta luego, gracias. Muchas gracias, hasta luego. Mashiku, shinaka ashakuta resumen shinapi riksichishpapish alli kanchikman, nachu? Imatami rimanahunchik, nachu? Ari. Ari. Bueno, en esta tarde, gracias más que todo a nuestra fiel oyente de la emisora que ha estado pendiente de esta programación, que nos solicita de que podamos dar alguna traducción, ¿no? Vamos a hacer una especie de resumen y lo vamos a traducir de lo que se está tratando en esta tarde. Muy buenas tardes por escuchar nuestra radio Ilumán 106.7. Estamos hablando hoy sobre el tema de fitoterapia en la tercera edad. Hemos hablado sobre las propiedades medicinales del ajo. El ajo, hay dos tipos de ajos, como es ajo macho y ajo hembra. Entonces nosotros debemos consumir dos a cuatro dientes de ajo crudo al día. Esto lo que le va a ayudar es a disminuir el colesterol. Es un protector cardiocirculatorio, es un antioxidante, regula la hipertensión arterial y también combate los resfríos comunes como la tos, la gripe. También es un desintoxicante natural que purifica todo el órgano. Eso estamos hablando, ¿no? Porque anteriormente nuestros ancestros siempre lo consumían el ajo, pensando para no enfermarse de las malas energías, o especialmente se hablaba mucho de la brujería. Entonces, en ese caso, ellos tomaban el ajo. Pero los principios activos, como le dije, hay científicamente ya comprobado, y estos son las propiedades medicinales que el ajo tiene, ¿no? Y también hemos hablado sobre el sésamo negro. El sésamo negro nosotros debemos utilizar de 10 a 30 gramos por día en 1 litro de agua. Entonces, para hacer esto, este té, debemos poner 1 litro de agua, ¿sí? Y ahí ponemos 10 a 30 gramos de sésamo negro. Este sésamo negro ayuda a combatir, o como se refiere, el sésamo negro ayuda a tonificar la sangre, ayuda a mejorar la visión borrosa, ayuda a que no caiga el pelo, ¿sí? Y ayuda a que no presente mareos. Pero nosotros debemos ver el mareo o el vértigo de dónde viene, ¿sí? Puede haber varios factores, por ejemplo, como la presión arterial, que puede dar un mareo, o también puede ser una anemia. Entonces ahí hay que estar atento, ¿no? Y también el sésamo negro también evita que no produzca estreñimiento en las personas mayores. Eso hemos hablado, ¿no? También hemos hablado sobre la raíz de ginseng. La raíz de ginseng es una raíz que especialmente cultiva en Asia. Entonces, este raíz de ginseng debemos utilizar de 5 a 10 gramos o de 15 a 30 gramos, ¿no? Esto evita que no produzca vómito, diarrea, y también no permite que produzca frío en las extremidades superiores e inferiores. Eso es lo que hemos estado hablando. Así es, muchas gracias más que todo por esta explicación y para que nos sigan también sintonizando, vamos a tratar a lo máximo de hacerlo también en los dos idiomas, ¿no? Mashiku, shinaka katishpa kapanchik, nachu, ashtawankarin kaypika ña ishkay yurakunamanta riksishpa kanakurkanchik. Ari, katipanchik, katipanchik. Ya. Entonces, chayta parlanakurkanchik, nachu, kay ñukanchik kay sapi raíz de ginseng ninchik. Ishkay tipo de ginsengmi tiyan. Tiyanmi shukka yurak y shukka puka tiyan, nachu. Entonces, ashkaka ishkantimi valen, pero chayta rikuna kanchik, nachu, si cuerpo calor tiyakpi o si cuerpo chiri kakpika ña kutin ñukanchik rikunchik, nachu. Pero upyayta ushanchik maykantapash, pero tiyanmi ishkay tipo de ginseng, yurak y puka. Kaypika ña kutin chaymanta nikurkanchik, kayka ña kay ginsengka ña kutin fatiga, nachu, yapata shaykukpipash payka anchuchin. Ña kutin kay aire, nachu, disnea ninchik, nachu, aire faltakukpipash payka ña kutin mejoran, nachu. Chaymantaka ansiedad, nachu, yapa ansioso kakpipash payka bajan, nachu, ama yapa ansioso kachun. Chaymantaka, nachu, insomnio, nachu, na puñuyta ushan, nachu, rukukuna, nachu, rukuyashpaka ña na puñuyta ushan, wakinpika shuk horasku, ishkay horaskuta puñun, entonces chayka ña kutin pues rikcharinakunlla, chayka insomnio ninchik, chaypapash allipacha kay raíz de ginseng nishkaka. Chaymantaka debilidad ninchik, nachu, yapa débil, nachu, ña ñukanchik aychakuna rukuyarishpa rishpaka ña débil kan, chaypika ña kutin payka ayudan, nachu, ama débil kachun kay raíz de ginsengka. Y ña kutin yapata sudorakukpi, nachu, wakinpika sudan, nachu, entonces chaypipash payka ayudan ama sudorachun. Chay de repenteka, nachu, yapa llaki, nachu, ña ñukanchik ña cuerpo ña mawkayashpaka ña, ima ninchikka, yapa llakita charinchik, nachu, o miedo ninchik, entonces chaypipash payka ayudan ama manchachun. Chaytami kay raíz de ginsengka shinan. Kay ruraykukunata ña riksishpa kanakupanchik, shinaka kaykunataka yachankapak pacha munaykunata charipan, wakinkunaka maypi pachata chayta tari ushanchik nishpapash riksichin, nachu, mashikukuna o tapunakun, nachu. Kay raíz de ginseng nipanchik chaytaka ña willachikunka, kutinpish willachishpa alli kapanman. Kay raíz de ginsengka na kaypika tiyanchu, kay China llakta o Asia llakta chaypimi kay raízka pukun. Entonces kaypika na tiyanchu, pero ñukanchikka tarita ushanchikman kay ñukanchik centro naturistakunapi ña tiyan, nachu, ña kayka tiyanmi cápsulapi, raíz de ginsengka tiyanmi ña polvokupi, sobrekupi shamun, nachu, chayka shuk vaso yaku kunukkupi ña churan, chay sobrekuta upyashpa katishun, nachu. Y chaymantaka kayka ña kutin ña frascopipash shamun, shuk ampollitas ninchik, chaypipash shamun. Chaytaka ña kutin upyayta ushanchik, nachu, randishpa, chay centro naturistakunapi tiyan kay raíz de ginseng nishkaka. Ari, mashigukuna, shinaka ña kaykunata riksishpa kanakunchik, nachu. Ari, kashna riksishpa yachakushpa katipanchik. Kutin shuk yuragukuna kaypi tarinallagukunaka nachu tiyanka, chaypa randipi tarita usharin? Ñukanchik rikukpika, chay hatun propiedad medicinalwanka na rikunchikchu. Chay como ginseng reemplazankapaka na tiyanchu kaypi, na maskashkanchikchu, nachu. Kay raíz de ginsengllami tiyan. Pero chaymantaka shukka ña kutin tiyan maca nishka. No sé si uyashkankichik maca. Entonces chayka maca polvogupi shamun, paypash raízmi kan. Entonces maca negra, maca blanca nishkapash tiyan, nachu. Chayta, pero chaypika ña kayka macaka Perú llaktapi tiyan, nachu. Chaypash casi similar, nachu, kay macaka, pero chaytapash rikuna kanchik pita upyagrin. Entonces kaykunaka hormonaskunatapash charin. Kaytaka, por ejemplo, macamanta rimakpika, papagushnami kan, ¿no? Entonces chaytami chakichin y chaymantami polvota shinan, nachu. Chayka alimento, ashka alimentota charin. Maypi tiyan niparkanchik? Maca, Perú llaktapi tiyan chay macaka. Kaypi no sé si picha charin, pero na rikushkanchikchu todavía macataka. Ajá. Chiri llaktapi pukunkachu? Chiri llaktapi pukun. Ajá, pero adaptana kanchik. Wakinpika, nachu, shuk plantaguta kaymanta, ima ninchik, kay Ilumanmanta apanchik y Agatopika ña kutin ña na hapirin. Entonces tukuymi kan imashnata allpagu kan. Entonces na maypipash hapirinchu, na, chay plantas medicinaleskunaka. Wakinpika ña kutin yapa wayra purin, wakinpika ña kutin yapa inti tiyan. Chaykuna factores naturales ninchik, chaykunata rikushpa, entonces na tarpunallaka kan, nachu, kay yurawakunatapash. Ari, mashigukuna, shinami ña riksishpa kanakuparkanchik, ashtawankarin kay riksichigukunata, fitoterapia nin, nachu, kay adulto mayorpa, nachu, mashigukuna. Bueno, muchas gracias más que todo por haber estado también sintonizando esta hora de la programación, en este diálogo con el doctor Patricio Inlago, quien es el médico del Centro de Medicina Alternativa Jambihuasi de la ciudad de Otavalo. Así es que vamos a llegar a la parte final. Nos ha estado explicando sobre las plantas medicinales. Lastimosamente dice que no es tan fácil poder encontrar con las mismas propiedades que pueda reemplazar a estas plantas con las plantas que podemos estar a nuestro alcance. De todas maneras, ha dado la opción de que sí podemos conseguir en los centros naturistas, que eso realmente nos puede ayudar. Bueno, vamos, entramos a la parte final. Ya. Mashi. Muchas gracias a todos los oyentes, que en esta tarde disfruten de todo. Y gracias, en la próxima programa estaremos hablando igual sobre la urinoterapia. No sé si han escuchado, ¿no?, sobre la orinoterapia. Vamos a dar una pauta cómo es la orinoterapia. Y también en otros programas también hablaremos sobre la ozonoterapia, todas esas cosas, ¿no? Entonces esos son terapias alternativas, naturales, que beneficia a la gente, ¿no? Entonces, muchas gracias, mashi Carmelita, y también a todos los oyentes de nuestra programación, agradecer y hasta la próxima. Dios le bendiga. Muchas gracias.